Djavadjavay a mapuljat, na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatjan. Imaza i tua 13 a sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 22 kalan. A masan ita, imaza i tua 14 a sulatjan, imaza i tua 1 kalan patje 32 kalan. 以賽亞書13章1節到22節，14章1節到32節。 Aicu a kai patjara se Papilun, linangda ni Isaya a aljak ni Amus a kemasi ta Cemas. Lindjelu a sikiqeciqeci a kalalaya nua sivitay a pizua i tua qunaqunal a gadugadu, gadugadu, sa ciding tua lima a tjemautjaw tua marka sivitay, a pakeljang tu kiqeci tuazua na mirakacan a qinaljan. Sinupu anga a penili nua Cemas azua na penapaparangez saka rakac a sivitay, a uri vaik a kiqeci tusa na masan paravac a maqaqeci, uri patavungen nimadju azua marka kuning a na djemaulj tua kinamali nimadju. Pai, kilangdau, uza galunggunggung sa i gadu. Azua lingaw nua gemiligiling a marka taqaljaqaljan, saka lingaw nua araqauqau a naqaljaqaljanga a namaqepuqepu a kemasi nu tu nazuanga. Ayatua na padjilj anga a tjaljapupiculan a Cemas tua sivitay a uri kiqeci. Tiamadju na kemasi zua i ljaviaving ta kadjunangan. Saka na kemasi cadja aravac a mangtjez a kinamali nua Cemas, uri semuap a pulinget tua takuningan. Pagericu a qemaung, ayatua uri madjaljun anga qadaw nua Cemas, a siqulipan nua tjaljapupiculan a Cemas, padet anga aravac. Masupicul anga a valangalangan niamadju a mapuljat. Masuluqem anga tiamadju a mapuljat. Na perekutj aravac tiamadju. Maru kilutulutud anga ta pualjak tua pakasaqetju. Nu marepacucun tiamadju, ta marekutj anan uta, masezam a mudingan niamadju tua siaqan. Madjaljun anga qadaw na Cemas, azua na reminekutj a na mapelju ta kinamali a qadaw, uri djau madjaljun ki masan ucaucalj anga sa i kacauan a penuljat. Pai, sa pacay a mapuljat a marka rarupasalivan a caucau. Ini anga ka uri temeralj a marka vitjuqan. Nu cemedas a qadaw ki zemzem i saunini, a qiljas ki namaya uta a inika qulan. Ivu a Cemas, uri ku patavungen sa i kacauan, sa ku kadudui a pasalisaliw a caucau. Ki ku qulipi a i rakacan nua na misakemudan, sa ku paljetekui a na misakemudan a nakuyakuya caucau. Azua caucau a namaka kiqadit taicu a kilingaw, uri tjakedri aravac tua kakingan. Uri ku a papigeregerem a kalevelevan, sa ku legelegi a kadjunangan anga. Ayatua, tuazua qadaw mana ku sipapacunan tua ku kinamali, a tjaljapupiculan a Cemas, azua izuazua i Papilun a maljian a qaljan a caucau uri mavilad a cemikel a sema ta qinaljan niamadju. Uri mavadavaday a mavilad a maru lalaingen anga a venan nua marka qemaljuqaljup. Namaya ta iyu a vinaikan nua rupaquziquzip a neka nu kivalisaked. A ti djumaken a caucau tjara qecin. A ti madjameq ki suasi a papacay. A marka aljak niamadju a lumamad uri qecin a pitjaiqayaw tjaiamadju. Sa revuri a umaq niamadju, a marka cekelj a vavayavayan uri sasengasenganen. Ivu a Cemas, uri ku papuvarungen tua kiqecian tua se Papilun a se Midian a caucau, a se Midian inika nasalinga tua king, inika natjengelay ta king. Uri panaqen sa qecin niamadju a maqacuvucuvung, inika salimisim tua marka lumamad, inika penaula ta kakedrian. Aicu a i Papilun namanguaq aravac a kemasi cuay a kinakuningan. Mavan a sikisan nuazuazua nua marka taqaljaqaljan. Ljakua uri ku qulipen tiamadju a paru i Sutumu kata i Gemura. Ki nekaanga nu caucau a tjaljuzuan, inika uri tjaljuzua a lemingdjelj tua tapaw a se Arapu, ki nekaanga uta nu paquziquzip tua iyu izua. Kisevalit anga nua qemuziquzip aza izua, sa tjaljuzua a seman vuvuan a ljequ, uri tjaljuzua a tunia a qayaqayam, sa mipudrupudruk anga a marka makagadugadu a sizi i tua namacunucunu a umaq, a makagadugadu a vatu uri gemeligeling a i tjumaq tua naumaq nua huangti, a marka cemecemel a vatu uri gemurugurug i tua umaq i vavaw. Madjaludjalun anga a sikaqulipan nua qinaljan i Papilun, inianga ka uri cuacuay a qadaw nimadju. A Cemas uri mumalj a papacun tua kiljivak nimadju tua taqaljaqaljan a Israil, sa piliqi a seman nimadju, sa pakicepelivi a pasa tua kadjunangan niamadju, sa kemalja izuanga. Pai, tjuruvu a inika Israil a caucau a uri kiciur tjaiamadju, saka masan sikataqaljan niamadju. Matjalialiaw a pinaljavakan a kuning a uri pusaladj tjaiamadju a kicepeliw a sema ta sinipapukadjunangan na Cemas tjaiamadju. Sa kisan sasekauljan anga tjaiamadju. Azua na cempelut a seman sasekauljan tua Israil a caucau ka tjaisangas, uri cempeluten niamadju sa san sasekauljani. A Israil a caucau uri paljavak tuazua na pasalapalapay tjaiamadju a caucau. I selem a huangti nua se Papilun. Uri sualapen nua Cemas a kipaula katua qaung nua Israil a caucau. Neka anga nu uri papaqadilj a pakasengseng a mumalj tjaiamadju. Nu pinasusuan anga aicu a penuljat nua Cemas, ki sangeling anga niamadju a 皇帝 nua se Papilun a maya tucu. Maipuq anga zua ru pasalapalapay a 皇帝, inianga ka uri qemezetj a mumalj tua caucau. Papatjezuai anga nua Cemas a picul nua mareka nakuya a ru paljavaljavak. Aicu a tiamadju ka tjaisangas amin a qemezetj a seman sengsengan ta mareka taqaljaqaljan, a pasalapay tua na tja parut tjaiamadju a kuni. Tucu malevalevanga a masasenasenai a caucau anga, ayatua tjaukamadjaljun a izua na marasurasudj katua na sarenguaq sa i kacauan. A kasiw a talem katua a sekazu a Lipanun, maleva ka pasaqulip a 皇帝, ayatua macay anga timadju, neka anga nu uri temuez tjaiamadju. Na maka padjele anga, kemaljavaljava anga a i selem tua 皇帝 nua se Papilun. Azua vatingan nuza na makarekutj a i kacauan a palamu. Maqaluvuluvu azua vatingan uta naza na kisan 皇帝 anga i kacauan. Namaya uta a matu migacagacalj a kemasi ta a iradan niamadju. Ivu tiamadju a maya tucu: Namaya sun uta tjanuamen a pasa paruparu tucu. Sepakian anga sun tjanuamen uta. Ka tjaisangas izua a paljaliviran a semenasenai a seman paravac tjanusun. Ljakua tucu semamaza anga sun i selem, saka uri tjikay anga sun a su qerengan, uri valjasen anga a su sicauvan aya. Tisun a sikaljialjia a vitjuqan a 皇帝 nua se Papilun, na makelu anga sun a kemasi kalevelevan. Na tjamakaya sun a sema tua tjaljialiaw ta kuni. Ljakua tucu siniveric anga sun a pasa kadjunangan. Na kinemenem sun tu ljevavaw a padjaljun i kalevelevan, sa su kana imiladj a kisan tjaivavaw tua na vitjuqan anga nua Cemas. Kumalji, na kinemenem sun uta tu imiladj i tua gadu i tua vilivililjan a masan a mana a kakitevetevelan nua lja cemacemas anga. Ivu sun a maya tucu, uri sema tjaivavaw aken ta qerepus, sa ke matjaivavaw kata tjaljavavavan a Cemas izua. Tima na kinemnem tu ka matjanisun, makelu sun a sema maza i katjaladjan i selem. Tjaljacai a maca nua mareka na macai a caucau a pacun tjanusun. Sa kivadaq tiamadju: Tiza sa sika regeregeg nua kadjunangan, sika migereger nua naalaalanga? Aki mavan aicu a tiza azua na qemulip a semumatjalialiaw ta qinaljan, saka mare aucaucaul anga a sa i kacauan? Aki mavan aicu a tiza azua inika pukiam a semau tua marka cinpelu a caucau sa inika pukaui a pasa umaq tjaiamadju? A marka huangti nua i kacauan anga na selenguaq a qemereng i tua luvang niamadju. Ljakua neka nuri su a kiceveljan a luvang, uri siveric sun a pasa cemecemel a paciur tua marka cuqelalj nua marka na macai a sivitai. Sa su kalian tua qipu a sema taladj aravac. Sa su djakadjakadjaki anga nua caucau anga. Inika sun a uri a pacualen tua huangti a zuma. Nu macai izua a cemevelj, ayatua su qulipen a kimadju a su kinakuningan, sa su qeci a su sikataqaljan. Ki mun a macai a nakuya a tacekeljan a mapuljat, nuka uri valjut nuka macidilj. Sau, padjelu tua qemeci tua marka aljak nimadju, aicu mana inadju a kiam tua pasalisaliw nua marka sevalitan niamadju. Neka anga nuri masan huangti tjaiamadju imaza i kacauan, inianga ka makaya uta a ljemingedjelj tua marka qinaljan imaza i kacauan. Qivu a tjaljapupiculan a Cemas, uri ku kiqecian a se Papilun, sa ku qulipi tiamadju. Nuka cemel inika uri ku putjezan. Aza izua uri maqulip a aljak, neka anga uta nuri tjaivilivililj niamadju, ayaken a pasemalaw. Uri ku san benebeneen a i Papilun, saka masan vuvuan anga nua ljequ, uri ku suapan, sa ku pasuapan a nemanga i Papilun a penuljat. Cemas aken a tjaljapupiculan, namayatucu a ku pasemalaw aya. Qivu a kiqeces a tjaljapupiculan a Cemas, a ku kinemneman tjara mapasusu, a uri ku kipusengsengsenganan tjara maqacuvung. Uri ku qulipen a kemasi ta ku kadjunangan a se Yasu, sa ku djakadjaki tiamadju i tua ku gadu. Uri ku suqadjayan a ku sikataqaljan a kemasi tua se Yasu, sa ku suqezetji uta tiamadju, sa makayanga tiamadju a lemaing tua varung. Pai, aicu mana ku pinenetan tua i kacauan, na cemiding aken tua ku lima a patavung tua i kacauan a qaljaqaljanga. A Cemas na penenetanga tu mayatucu a kipusengsengan. Na cemiding anga tua lima tua patavung. Neka nu caucau a makaya qemeceng tjaimadju. Ka macacay a huangti a i Ahaz a tuazua cavilj, namaya tucu a siniaivu nua Cemas. La se Bilis a caucau, na mavecelu anga azua sinidjukual tjanusun a kasiw, ljakua maya malevaleva, macay anga a qatjuvi, ljakua izuanan a tjapupicul a duku a qatjuvi a sevalit a mangtjez. Saka azua qatjuvi uri pualjak tua mipereperep a djemapedjapes tua sapuy a varaljuvalj. Uri masan ru paquziquzip a Cemas tua mareka na semalimsim a caucau, saka uri na sulivat anga tua qadavanga azua mareka selapalapay a caucau. Ljakua ki pasecevungi tua culjan a se Pilit, tua sipacayan anga a mapuljat nuazua mareka tjezanga caucau. Mareka qinaljan i Pilis, qaungu a pasiqaca angata. Se Pilis a caucau igeregeru, ayatua izua uri mangtjez a maru qunevuljan anga a qalja a kemasi pasaverilj. Tiamadju rakac aravac saka mamakayan a kiqeci. Uri anema aya itjen a patavelak taza sinkauljan a nakemasi Pilis ta uri kiqeljing? Ki tja pasemalavi tiamadju a mayatucu. Ridjili anga nua Cemas a i Siung. Turi semazua a kiqeljing saka valjut azua na secevung ta siselapay a taqaljaqaljan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 上帝對全世界的計劃。這是我對全世界的計劃。 先知如此宣告上帝的話，但先知明明描述得那麼清楚，人為何看不見呢？在歷史中，人常只看見誰興起，誰衰敗，是勝者為王，敗者為寇，卻忘記上帝在其中說了什麼話， 做了什麼事。人因為迷戀權力，無視上帝的存在與上帝的計劃。權力自我抬舉，無法降服於任何超越他之上的審判。權力什麼也不聽從，權力的本質沒有要看清上帝心意的謙卑，更糟糕的是，沒有權力的一般大眾正是權力被濫用時的受害者。 看似可憐，卻恰好是積聚權力之人的最大支持者與盟友。權力的掌握者和被害者同時都在權力的迷惘中，看不清上帝正在說什麼、做什麼，看不見他對全世界的計劃。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, 上帝對全世界的計劃。Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, 我的眼目是看重上帝的計劃，或是世界上誰的權力大呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw saka kainuli. 上帝啊，我要為自己的短視悔改，我只看見誰興衰成敗，卻忘記是你呼召這些有權勢的人來執行你對全世界的計劃。 你是世界的掌權者，求你幫助我全神注視於你，使我知道你的心意。奉主耶穌的名求，阿們。Malimali, tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a misaseljang a semupu, a ladruq a paqulid aicu a tja sinupu, palemeken nu inika na maluluay a ku sinupu, lja mun a na pazekatj anga. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipapupicul tjanuitjen, lja tjen a na semapazangal tua Cemas, lja tjen a na mitetekuan a kipusengsengan a kipapupicul, lja tjen a na kemeljang tua anemanemaya a Cemas tjanuitjen, kemudakudaya a Cemas tjanuitjen, saka lja tjen a na kemeljang tua kikaku nua Cemas imaza i tua kinikacauan aya ken a pasemalaw, saka lja tjen a na kemeljang, saka lja tja tjaraluin aicu a sinipapu pacacekat nua Cemas tjanuitjen tucu a kiniqadavan, saka lja tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。